Aduwaba yirruwa yirrilikenuma Invasion Day-wa Darwin-manja. Arakburakba-wiya, mema-manja mamawura nakina James Cook nilikenuma engku-langwa angalya Australia-wa. Wurrababurna wurrumangkadirra wurriyekirrerra aduwaba. Arakba wurrababurna wurrumiminingka wurrumangkadirra yelakwa Australia-manja eminingku-langwa angalya. Eningaba akina. Wurrumangkadirra narriyengbijinama mema mamawura Australia Day. Umba wurrababurni-langwa warnumamalya nawerrikawarriyadama. Akini-yada kembirra narriyengbijinama Invasion Day. Aduwaba wurrababurna warnumamalya akwa wurrumangkadirra nayeduma. Kajungwa karramakini-yada wurrubungkawa. Kalawurrakajini-yada yirri-langwa angalya warnumamalyu-wa. Wurrababurna warnumamalya nayengbinama. Duwilyaba dadiyuwangkwa yingibendama mema makwiyaba. Dumekba dakina dadiyuwangkwa. Kembirra wurrababurna warnumamalya namajuwanama. Yirruwa yirrardanga angwurra. Kajungwa wurrababurna warnumamalya kuwengkirraji-yada. Wurrukwala wurrumangkadirra nayengbinama akini-langwa angwinyamba Palestine-manja. Yirrimajuwanama angerriba arakba city-wa. Wurrababurna yelakwa wurrumangkadirra akwa warnumamalya. Kajungwa nayimbukwayinama kuweningabadini-yada angalya ngarnumamalya-yada. Wurrumurndakakina warnumamalya nayengbinama kajungwa kalawurrakajini-yada abirri-langwa angalya. Yirrijerrukwa-manja yirrimajuwanumu-langwa yirrilikenuma akinu-wa angalya emikirra Brown's Mart. Yirruwa yirrimukulalama yirruwanbijungu-baba. Kiyamarrkinama akini-langwa Australia Day?